Мине эди де сепельди хамби, уле дунай варе тухамби, оммода туйле эдзамби. Мой куме, мой куме, мой куме, мой куме. Мой куме, мой куме, мой куме. Дзогчи иси кохандое, уле де гойнда хупчукани, най хысывы тыдзе симби, дунтычи анухамби. Суэ гэрбусу уй? Ми Лиза. А, улэн, халасу хай? Ходжер. А, улэн. Ходжер. А, ми Василий, ми гэрбуи Василий. А суэ эйду, Нергенду, балдису? Аба. А хайду? Ачанду. А, суэ ачаӈкан? Ми болаӈкан. Я ачаӈкан, я болаӈкан. А, болаӈкан. Да, да. И, улэн, улэн. Вот. А суэ эйду, Нергенду, тул-тул? Аба, эйду эдигуй бахамби. А, эйду балдису. Эйду би ми эдии. И, улэн, улэн, улэн. Тотами ми эуси дичимби. Нёандиани. А, улэн. Тэй инда анявани суэ улэсихэсу? Ичэхэн, улэн. Дёӈгойсу, тэй индади, токиди балана най пулсихэн? Пулсихэн. Да. Суэ эй аняду бичису? Бичин-гоа. Хай аняни? Эйниэ? И. Эйниэ, эйниэ индади пукчихэчи. О, улэн. А суэ улэсихэсу? Да, улэн аняни-гоа. И? Уй-дэ хэм улэси, буэ-дэ улэси. Дюэнди эуси исихапу-гоа, хони городиа. А, суэ дюэӈкэн? Дюэӈкэпу-гоа. И? Эчиэ такоаси бумбивэ? Эй инда анявани няӈга гусэрусу! А, улэни-гоа, эйниэ инда аняни, даи аня бичин. Илан пукчуй най бичин. Уй дюлуй дичини? Суэ нёамбани такойсу? Нерюнгри, конечно, нёани улэни-гоа. Нёандоани нюӈгун инда бичин. Андрей Ивановичду тойӈга инда. Токини-да сэлэмэ биэскэ. Тавойдимаду токини хайду, соксилтама токи. Мома? Аба, соксилта. А хайва гучи эй аняду бичин? Эй аняду бичин выставкасал, гучи конкурс, хайва, депури дяка, хай-да хэм бичин. Нанай депури дяка бичин, лочаӈги-да бичин. Сиахасу няӈга? Няӈга сиахамби. Амтани бичин? Ая, биэскэ, амта. Хони амта ана? Тотапи буэ-тэни гэкчихэндуэри хайва, татамачихапу. Канатди. Ага. Амурский район, Нанайский районди. Буэ дюэр модан нёамбачи чаохапу. О, ми таду эчиэ биэи, гудиэлэ, ми даи, хуйгуни. Эктэ най бичин. О. А суэ эси хаоси энэйсу? Эси эйниэ минду балдихамби аня. Тэде-ну? Балана-тани най дуйси токиди маня, ботандаси токиди маня пулсихэн, индасал. Эйду эгди най нанай хэсэдиэни хисаӈгоми мутэйни? Аба, ӈуй-дэ хисаӈгоаси. Хадо, хадо? Ӈуй-дэ отолиаси. 15 сайна, аба? Отолиаси. Ойла? Наондёан гурунсэл отолиаси. Эм модан бун балана, эй хадо айӈани бичин, Япониядиа пулсихэн, Япония, да? Сисан боадиани. Да, нанай хисаӈгосихани. Да, даже улэн нанайдо-да, горо улэн гусэрэндухэни. Гой диасил ӈуй-дэ отолиаси, нергеӈкэсэл нанай хэсэди. Это ми болаӈкан, ачаӈкан, ну я вообще. Вот тоже, баб, я пошла, школачи энэхэн, лоча хэсэвэни эм модан эчиэ сари, нанайди маня хисаӈгоси. О, тэде-ну? Вот, эйниэ минду-тэни 22 блюда бичин. Долинду пулсими 40 блюд я делала, нанай. А таксамба это дело, дюэр инивэ. Нанайду уй отоли, уми мутэси эйду. Ми-тэ хисаӈгосии, а буэ диасилпу, эдии, пурилби, а они это, сразу переводи, короче. Ага. А я чё, им толк унди? Отолиаси. Уй улэн хисаӈгойни? Минди улэн дяка аба, ми мурчии. Тэде? Мэдэсиу, ӈуй-дэ-дэ! Халасу? Заксор Ольга Аполлинарьевна. А, Заксор. Да. А, гэ, улэн. Эйду нергеӈкэн Заксор маня эйду. А, Заксор маня? Ну, эгди, эгди, да. Эрдэӈгэ! Даду эгди Бельды, тэй халако. Ходжер эйду больше и Заксор. Бельды би-дэ ои. И. Киле би. Даӈкасал няӈга гои хисаӈгойчи. И, няӈга гои. «Дз», «ц», туй. Гэ. Туй, туй, вот туй. Буэ-тэни эйду унди «ч». И, и, и. Ми сарии, и. Даӈкасал «ц». И. «Вэцэ», да, «ц». Да, да, даӈкасал, гучи няӈга найхиӈкасал, няӈга дяриӈкасал «ц», няӈга. А Даду «ц» маня, «ц» маня. И, туй, туй би. По-моему, Джуен тоже «ц», да, говорит? Аба, аба, аба. Болаӈкасал. Болаӈкасал совсем гои. Солила маня. Ачан цекает? Аба, аба. Аба, болаӈкасал нет. Солила маня. Даду, Синдаду, няӈга Найхинду, няӈга Долинду. И. Эгди эйду най нанайди хисаӈгойчи, а ми мурчихэмби, уй-дэ хэм. Аба, аба. Хисаӈгоми мутэчи. Эй эйкэсэл, гэ, хисаӈгойчи. Няӈга наондёан отолиаси. Отолиаси. Таня Моложавая улэн хисаӈгой. Хисаӈгойни улэн, улэн. Нёандиани тул-тул балдими. Чисто нанайцы не можете говорить. Аӈни-тани Вадим-да улэн хисаӈгой. Улэн. А суэ гэрбусу уй? Василиса. А, улэн, ми-дэ Василий. Минай дидэ сэбэлди хамби, улэдунай вагэ тухамби, ымда дуйлы эдзэмби, канзодои пуевэ бахамби. Мой куме, мой куме, мой куме, мой куме. Мой куме, мой куме, мой куме, мой куме. Дзогчи иси гохандое, улэдэ гойнда хукчухани, най хысавы тыдзэ симби, тунтычи анухамби. Ыннаме, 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 ыннаме. Ыннаме, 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 ыннаме. Ингорбы атсам бахамби, мурумби хоролахамби.